Djavadjavay a mapuljat, na makaya itjen a na sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Vinaikan, imaza i tua 2 a kayan, imaza i tua 11 a karan, patje 25 a karan. 出埃及記2章11節到25節。 Ka maqacuvucuvung anga ti Musi, kinliawliaw timadju a vaik a ljemizaw tua sikataqaljan, manu pacun timadju tu pasalapalapain aravac tiamadju a pakasengseng izua tu kinitaljan, pacun timadju tu papacain nua macidilj a se Itiputu a sikataqaljan nimadju a Hipurai a caucau. Pai, pacun timadju a palalivulivulj, neka nu caucau a pacucun, aya pivarung. Pai, papacain azua se Itiputu a caucau, sa ceveli a pitua vudavudas. Ka malia vaik uta ti Musi a semazua. Pai, pacun tua mandrusa a Hipurai a caucau a marivurivu. Pai, qaqivuin nimadju azua tjapasaliw a caucau. Aku su pangulen a su sikataqaljan a Hipurai a caucau, ayain. Tevelain timadju nuazua caucau, tima na penenetj tjanusun a masan nia vuluvulung, tu uri papapenepenetj tjanuamen, manu uri su papacain aken uta a namaya tua su pinapacayan tuazua Itiputu a caucau, aya. Ka lemangeda ti Musi tuazua kai marekutj aravac, aicu tjara kemeljang anga a caucau tua ku kinudan, aya timadju a mavarung. Pai, selangeda a huangti tua patjara aicu, saka uri papacain tjai Musi, manasika mavilad ti Musi a semapasa Mitian, sa taljuzuanga timadju. Izua ka makatalj, ka na qemiladj ti Musi i dedet tua tadan, mangtjez a sema tadan azua malepitju a vavayavayan a aljak ni Itelu a parakalay tua i pasa Mitian, a uri temalaw tua zaljum a peneljuq tua rudung a uri sipatekel tua marka iyu nua kama. Manu mangtjez uta azua zuma a ruwaguagu tua iyu, sa viladi tiamadju. Pai, migacalj ti Musi a paqeljing tiamadju, sa pusaladji a temalaw tua zaljum a uri sipatekel tua iyu. Ka kicepeliw anga tiamadju a sema tua kama, manu kivadaan tiamadju nua kama, aku mun a tjumaq a kirimu tucu a qadaw, ayain. Temavela tiamadju, izua za macidilj a se Itiputu a caucau. Qeljingen amen a venilad tua marka seman pateleteleng tjanuamen. Pai, sa pusaladji uta tjanuamen a temalaw tua zaljum a sipatekel tua iyu, aya. Pai, kivadaan nimadju a marka aljak, izainu timadju, aku nu vaikan timadju izua, sau djaulu a pakilingulj tjanuitjen a keman, ayain. Pai, ljemaui anga ti Musi tua taljuzua, au ti Itelu sipapucekel anga tjai Musi azua aljak a vavayan a ti Sipura. Pai, pualjak ti Sipura tua uqaljay, aicu a tjeqaljaqalja aken i tua maljian nu caucauan, aya ti Musi a ivu, sa papungadain azua lumamad tua ti Kusun. Pai, cemalivat tua ki pida cavilj, sa pacay a huangti nua se Itiputu, ljakua kamayan a sinancampuka, pasalapalapain a Israil a caucau. Pai, kiqaung tiamadju tua Cemas, tua pasecasadjain tiamadju tua siselapay. Na lemangeda Cemas tua qaung niamadju, sa kipaqenetji tua sinikiqeces a kai tua sevalitan niamadju a ti Apuraham, ti Isak, kati Yakubu. Ayatua salesel aravac a Cemas ka pacun timadju tua kapaula nua Israil a caucau. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 上帝聽見了。 某次，摩西看見一個埃及人殺了一個希伯來人，他左右觀看，以為沒有注意，就下手殺了那個埃及人，又湮滅證據。 摩西出於義憤的行動，顯出他對同胞的關愛。不過，他的行動並未獲同胞認同，反而引來埃及王的殺意，迫使他不得不逃亡。 在出埃及記2章11節，看見這動詞出現兩次，原文有仔細觀看、思量之後之意，可見摩西因所見的打動內心而採取行動。 即使摩西後來被迫逃亡，仍願出手保護弱者，這也使他在異鄉被接納，娶妻生子，成了牧羊人。在曠野中，摩西年輕時所受的教育和訓練看似白費了，但他始終記得自己是誰。 這一點從22節摩西為兒子取名就可看得出來。摩西說：「我是寄居異鄉的陌生人，就給這孩子取名革舜吧。」23節提到，在埃及王的迫害下，以色列人因做苦工就嘆息哀求。原文哀求的後面沒有受詞。 有神學家認為，在埃及寄居在第四代的以色列人已經不認識祖宗敬拜的上帝，因為他們哀叫時沒有對象，只是因為折磨苦痛而哀求。 但信實的上帝從未忘記他的子民。24節指出，上帝聽見了他們的呻吟，記起他曾與他們的祖宗亞伯拉罕、以撒、雅各立約。 1989年上映，2023年重登大銀幕的《悲情城市》，是首部以228事件為背景的電影。劇中台詞：「咱本島人最可憐，一下日本人，一下中國人，眾人吃，眾人騎，沒人疼。」 道出許多人的心聲。歷史中，在政治與經濟的壓迫與重擔下，人們總自哀自憐苦嘆。但上主聽見了，即便人們不認識他，不記得他，那些看似他不在場的地方，其實他都在， 並聽見人的哀求。上帝出手的時間往往出乎人的想像，卻是在最適當的時候。我們需要的是耐心等候。 Sinaya tucu a kadjamadjaman. 上帝出手的時間往往出乎人的想像，卻是在最適當的時候。我們需要的是耐心等候。 Sinaya anga ta palaluay tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. La itjen a tja kalavalava, a na kiadil tua tja kalavalava tua tja Cemas. Kumalji a na matainu a tja siselapay, tjara paseqeljing itjen sakamaya nua tja Cemas. Aya ken a pasemalaw a palaruay tua aicu a sini pazazekatj tucu a kadjamadjaman tjanuitjen. Sa tucu a sini pakinemnem tjanuitjen, 我曾在困苦中感覺上帝好像沉默不在場，是什麼事呢？Sinaya tucu a kadjamadjaman a uri tja kinemnemen a gemalju, saka kiinuli. 親愛的主，在漫長的黑暗中，在冗長的沉默裡，我相信你一直都在。我相信你看似沉默，沒有在場，是有原因的。 但有限且愚拙的我往往不明白。求你幫助我，讓我明白你一直都在我身邊，與我同行。奉主的名求，阿們。 Maljimalji, maljimalji, tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a maseselang a semupu kilaruay tua mana pazazekatj nua tja Cemas, saka la itjen a tjakemeljang tua aicu a sinalivatan ni Mosi, saka namakaya na masizua tua tja kalava, masizua tua mana tja kiadil, makaya itjen a na mapasailing, makaya itjen a na gemagaw tua mana varung nua Cemas, aya ken a pasemalaw tjanuitjen a mapuljat. Kisamuljai, kipaparangezi tua Cemas. Pasusui tua mana pazazekatj nua Cemas, aya ken a papupicul a tisun a tiaken. Saka maljimalji, la itjen a na suljivat tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。